Lou métyé. Les métiers. Le mèyeu sapoui y è sé k'fâ mwin de bufle. Le meilleur charpentier est celui qui fait le moins de copeaux. Sé k'fâ lou kavin fâ lé korbyè. Celui qui fait les paniers fait les corbeilles. La famna a tnu 7 an, mé l'è pâ intrâ dyè la maizon de l'artizan. La famine a duré 7 ans, mais elle n'est pas entrée dans la maison de l'artisan. Él è môvé marchan, sé k'sâ pâ arindzi son ban. Il est mauvais marchand, celui qui ne sait pas arranger son banc. Sé k'a pâ bona grâsse devrè pâ uvri na botka. Celui qui ne sourit jamais ne devrait pas ouvrir une boutique. Y è ankor lou-z infan du kordani ke san lou pé mâ seufya. C'est encore les enfants du cordonnier qui sont les plus mal chaussés. Awé na métya de médsin, te pêr la santâ. Awé na métya d'inkroa, te pêr la fwé. Avec une moitié de médecin, tu perds la santé. Avec une moitié d'un curé, tu perds la foi. Awé dou kozni, la spa sara frèda u bin tro salâ. Avec deux cuisiniers, la soupe sera froide ou trop salée. Lou bardzi parlan de snalye è lou-z avoka de papi. Les pâtres parlent de sonnailles et les avocats de papier. Tro santâ, tro danfi, y è on métye k'avanse guéra. Trop chanter, trop danser, c'est un métier qui avance guère. Ki sante to l'sôtin, danfe pendin l'ivêr. Qui chante tout l'été, danse pendant l'hiver.